Añár muúntu duún manúic mari félaiyé dé, añár zai mari félaiyé dé, aññí nizeyó no zani. Dilor mazé aññí yó no táikkum, yián ocánti lage, aññí así né nái yián aññí nizeyó no zani. Ó báiyain, onorá aijjar bídiyo bá cúruttu foijjonto last foijjonto hámaka saibá. Tarfor añár muúntu duún manúic mari félaiyé dé, añár zai mari félaiyé dé, aññí nizeyó no zani. E bídiyo ganoré aññí hoómor mazé 500 bar anta saiyí, play gorí gorí. Añáttu nizottú ekkán fíl aiccé dé, aziya zulúm háiyeré eçé núaiyé dé éilla manúic nái. Bekkúne zulúm háiyeré aiccé dé manúic. Mogor añáráttu zulúm yián foóra giyói, añáráttu zulúm yián monot nái, kelíyar foóra giyói. E bóinnoye ziín néki añáraré ze hotágin hoór, buzár, asóle añárar dilor mazé, añára zedún eçé manúic así, manúicor dilor mazé ei ziníccán nái. Añáráttu yián dilor mazé belkúl nái. Añáráttu yián ekkuare foóra giyói. Añára ze eçé zulúm nógoré dé, zulúm nófa dé, duk nófa dé uggúa manúic asé né, aiccé dé eçé bútore. Aññí baccúm né no baccúm, yián aññí hoói no fari. Toóu Allaye basaiyé. Allaye basaiyé dé, étolla ibáre aijja duniyar muúntu hotágin hoói farer. Cúkuriya. Mogor zulúm eggúaye zeéngorí añárar dase cíyar gorí duniyaré buzár dé ziníccánoré, añára bekkúnor dilor mazé zudi ei ziníccán zudi zinda tákito, bekkún zudi monot tákito, aijja añáráttu eilla hálot uwá nofoittó. Baiththá ekkán mesal yián fúnone, añára ekkána gorí meénnot goijjí dé, fugottú fosímmikká aiccí dé, fugottú fosímmikká aiccí dé, eddúror mazé añárár ki óigiyoi, meénnot fól óiwa. Ebbere boiçát hono kessú nogorí hábar de no né? Soilor mazé dán besi hoiyóre, soil báñga hoiyóre hoijja bazái de no né? Eé? Yó hono hábar de? Allaye hábar de né? Ze Allaye hábar, yá Alla zudi añára cúkuriya adai nogorí, añára to bekkún gunágar óiyum. Háilla bini kiyamotor maçór mazé añára Allaré ki zuwab fán diyum? Ó bái, yián rastagán asé né? Nái. Toi yián hoitó soómor onorá bekkúnoré, zeçé aró bouk, Rosi Dhong hoó, Mongdu hoó, Busi Dhong hoó, eçé Aikkafor edde, Kiyokto, Mamra ikkár manúic, Fattór Killar ikkár manúic, kemfór mazé asé né? Cótot ázarot duizon tinzon lot fai bade. Íinou yar age aiccé dé, aiccé dé éilla manúic. Ítarallói añárallói báca edde bec kom. Tarfor aññí añáttu morot, raitor etta duita bazibóu, militeri zettó fotó, aññí uore fara hoó dé yían ammáré. Toi zulúm gorónor baade, manúic maronor fore uore fara hoó dé yían ze rastá loinnó diri. Hér lok. Onorá aññí, onorá bekkúnoré yián hoitó saiyum, añár odiyós ól, onorá zetará añár bídiyo soón, onorá bekkúnoré yián hoiyúm, zar zar dilor mazé tete añáráre zulúm goijjé dé falla, éi jiniscán zudi añára zudi zinda rakídde óile, añára bekkún ódode agonnán ekor mazé hotá hoói farim. Añára toó honódin ki nam buli hoóde, ettafák hoóde yián, zeto kucíc goríbou gorók. Ettafák. Bekkún ettafák, ettafák, ettafák hoódde. Ettafák yián, onorá eilla uzur ókkolóttu, mukti ókkolóttun, kari cáf ókkolóttun onorá zasai gorí saiyó, ettafákkán jiníc óibou né náki noóibou. Aññí hoóilokkán fáçagalór hotá ói zaiboi. Aññí yián hoitó nosair, onorá zudi zasai gorí soó, jiníccán buzí faribá. Tarforóu aññí onoráre yián hoiyúm, zulúm goijjé dé zulúmman zudi báiyain añára fottí kiyé dilor mazé tákedde óile, añára ekkená gorí kamiyaf ói zaiyum falla. Buijjó né báiyain? Aijja íba añár bóin óit fare, añár maa óit fare, eé, añár zérfua óit fare. Toi asól góthanagan keén óiye nóo bekkúnor dilor mazé zana yó asé. Zana tákonor foreyó añára iínoré asé belkúl foórai felón dé. Toi añára nofoóraiyeré dilor mazé zudi añáráre endilla goijjé dé noniya, zulúmor, zulúm, éheno zudi monot gorí zudi rakídde óile, añárallá asé kessú kamiyafi bonit fare. Zar zar fottí tete dilor mazé ehásas dhaló sai, soó sai. Sukór faní zargói bídiyo yián saiyí diyala. Óboye, aññí bekkúnoré eén hoitó saiyúm, zar zar dil mazé añára zulúm goijjí dé ói, añára ki eçé bosóttiya táki faijjúm? Zindigi eçé félla di faijjúm? Decót zai nofaillé, eçé zudi táki nofaillé, añára uikká zai nofaillé, uikká zai nofaillé, uikká zai nofaillé, añára mazé hále manúic keén goijjúm hoón sai? Ekkán ziníc báfibar hotá. Hás gorí onorá zar zar dilor mazé tete zudi ehásas san anó, añárar dilor bútottu kessú hotá ókkol neeli aibó. Yián acá gorír onoráre. Kiyólla, e ziníccánor mazé ki óiye ki nóo, onorá bekkúne zano, bekkúne fúno, bekkúne hoiyó faro. Toi bec hotá hoitó nosair, vidiyo bicí lamba óigiyoi. Toi hás gorí onorá vidiyo bá zudi gom lage, eggúa cíyar mari diba. Giyói giyói áñçi áñçi óre.